Hello guys, welcome back once again. Apni khan first of all itu video repeat pathai dia time confuse noho karne, so sorry, first te itu koi di ase. Kitiaba moikhan alag alag charity ja time te or dukh jaga manu kunuba ke assist kuru neki, kunuba life to bachai dibo paribo neki, mon milishi koile koina updates dia time te, itu opor te kam kuri ja time te, like, problems beshi face kore. As a YouTuber, itia YouTubers khan jani na thakibo, kitia social media te or YouTube te kam kurina jabo, apni ke problem, nichu ke affect kura la problems thake, or family la rasta ekta bon hua nisna, eneka problem moikhan ke face kuri thake. Hoile bi itia tak ahi ase ki give up na kuri kina, kuntu jaga to start kuri ase, bishi din bhabna kuri kina, tai khan mate, tai khan call kure, tai khan request kure, tai khan la dukh share kure. Bishi din adjust kuri kina, etu la time ekta bonabole pari ase. Etu tu vain te jai dibole mon na thaka karne, moikhan ending tak kheta bole or etu problem kiman face kurile bi, etu par kuri kuri kina, kam kuri kina ahi ase. Etu nisna aji ki ekta problem face kurise koile tu, enia hoise ki, apni khan ke video ke koi dia nisna, kuntu account number tu itu video ke di di ase, itu tu sister ekta la thakisile. Aru itu sister tu, itu brother ekta, ki tension hoi kena itu pakla hoi ja tu, itu brother ekta laga villages manu ekta ase, itu la busti, same busti manu ekta ase. So, spot te moi pongjo para nai, nohile Dimapur te ahi kina patient yate admit kura nohoi. So, moi karne, aha jua kuru karne, tahan logor te log pao karne time ekta nohobo neki, moi la program schedule hisab te etu bhabna kurise. Enia kuri kena tu kotha pati kena etu sister moi jun kotha pati kena, tai bi chutu YouTuber ekta ase, ajikali startup kura laga. So etu bhabna kurina tai la account easy access kuru karne kuri kena etu la tu account tu dise. Hoile bi ki hoise koile achanak kam tu chuli thakise koi ase etu account tu. Hoile bi tai la scanner and GPay number tai kuntu di ase, tate transaction tu jai na jai. Aru etu message tu non-stop ahi ase ki, etu bacha ke morom lagi kena bishi manu donate kuru try kura laga message, alert ekta, or tai khan ke message ekta, apni khan ke dikhai di ase, tai screenshot kurina dikhai di ase. Tai khan tu try kuri ase, hoile bi na jai, na. Etu hoi kena, charity moikhan la bhabna kura nisna ahibole para nai, aru ahai nai enia kobi. Some few amount hi enika ahi na ase. Etu few amount tu ko jaga para ahishi koile tu account number moikhan description te di dina ase. Etu jaga te jai na kunuba tu account number para bi dibole try kuri ase. Etu khan para hi dibole pari ase. Etu khan brother laga life save kuribole try kura la journey te etu face kura apni khan opor te janai di ase. Etu karne apni khan please para bia na pabi. Moi change kuri di ase. GPay number and moi laga account number, scanner, bishi bhag moikhan nichu laga account or moikhan la GPay number khan details de. Kile koile etu ke problem moikhan kuri thaka karne problem eman face na kore. By chance para etia poisa bhag ahishi koile bi etu transact kuribo pari ase. Aru tahan la family ke account khan na thaka laga etu khobor huni ase. Etu karne toh assist kuribole toh try kurisile bhal wala bhabna kuri kena. Hoile bi etu problem face kuri kena etu tu transaction janai de koina, aru yate viewers khan bishi manu apni khan dibole try kura manu khan thakibo. Etu karne tu please para morom para bia napai kena apni khan video ke sai loi na thakibo. Na sabo koile bi eku nohoi, hoile bi moi etia scanner and GPay number, account number, every details tu moi laga di ase. Dibole mon hoa manu khan, try kurina thaka manu khan, etu wala ke pathai dise koile moikhan bishi khushi pabo de koina viewers khan opor te janai di ase. Ekta claim de, ekta la ekta claim de, aro ekta toh alag manu bi ahi toh, etu phone de, etu phone hobo toh, etu refugees. Etu refugees hobo toh. Na. Etu refugees hobo toh. Tate aro etu la phone na. Inya la. Kunba, kunba. Hey. Aru hunibi de. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Bishi din bishi de every day moi updates dibole napare kena tate tate eneka birai ja time te eneka hoise. Aji apni khan opor te bishi morom kotha ekta apni khan thumbnail te sai na aha nisna. Etu loi kena ahi ase de koina viewers khan opor te tu janai di ase. First te moi apni khan opor te details etu la story ekbar bujai dibole mon ase, video apni khan ke dikhai dia nisna. Etu brother ekta toh, tai la naam toh Hinchai ase koi ase, Hinchai na, aro tai toh Phom manu ase, Longleng district laga ase. Age toh 22 ase koi ase, class 12 na. Village toh Pongching village ase, nearby Longleng tate ase koi ase. Aro tai pora la school toh Government Higher Secondary School, etu Longleng laga, etu ase koi kena tai khan etu khobor dibole parise. It has been a month, tai khan request kuri kena. Mane tahan ke bishi madad ekta lagi ase koina, moi ke madad mangi kena bishi din hoise, month bi hoi jaise, and I thought of going to that place. Tahan la osor te ahi kena moikhan eki logor te buhi kena etu la dukh opor te kotha kuribole time ekta wish kuri thakishe. Hoile bi schedule eneka tight, tate tate eneka aha jua time te etu time khulibole para nai. Etu karne aji tai khan ke madad kotha ekta aro tai khan laga etu main story tu ki thakishe, etu viewers khan opor te koi dibo karne yate para mane tai khan ke passing kuri ase de koina viewers khan opor te tu janai di ase. Etu bacha ekta tu ki hoise koile tu apni khan etu video ke sai kena olop buji kena thakibo, mane mentally affect hoi jaise tai ke. Etu kinia koile tai khan la family tu bishi poor background laga, ma baba khan bi bishi dukhia manu ase koi ase. Bishi manu etu koi de, charity ja time te ma baba ase koile ki charity jai thakibo. Nohole kun nathaka manu khan ke, mane etu sa tu bhal ase. Hoi, kun nathaka manu khan ke sa tu bishi bhal ase de. Hoile bi kunba tu ma baba bi thaki kena ama ekla thaka saman nathaka dukh bi bishi ase de. Baba ekla thaka saman mane eneka nathaka dukh pa khan tu bishi ase de. Nichu nichu ke etu moikhan bhabna kuri saishe koile na, alag alag angle tu moikhan etu dikhe. Eneka kuri kena etu dukh tu kun na uthai, kun nathake. Iman manu aha major te etu bhabna kuri kena eneka laga charity videos khan tu eneka loi ahi ase de koina viewers khan opor te apni khan koi thaka laga feedback ekta nisna bi aro moi la side pra bhabna kura apni khan opor te etu janai di ase. Etu brother ekta tu like family tu bishi dukh laga ekta jaga pra tai tu dangor hoise. So tai kita schooling etia high secondary te eneka puri kena eneka ja time te tai laga mon satisfied kuribole napare. Mane tai la bhabna or tai la needs khan, mane dukh manu tu moikhan la wants tu pabo napare, hoile bi needs tu sob manu ke lagi ase, hoile bi etu tak bi satisfy nakora situation bishi eneka jai kena ahi ase koi ase. So tai kita bi manu osor te mane khushi laga ekta dikhabole napare, eneka hotai tension, moikhan depression eneka kobo, mane mon ekdam tension te moikhan kiba depress hoi jai nohoi, kun ki bi kobole napare, manu osor te bi overcome kuri napare, nichu la tension tu kote na olai na, and etu turn kuri jaise ki tai la dimag te effect hoi ja toh. Ena kurina toh kotha nakuri kena tai bosti te khora toh, kotha nakuri na bishi din tai ekla, tai osor te manu na ahibi na, ena kurina tai ekla hi mane room te bohi kena, ghor manu khan ahile bi, like, friends khan ahile bi, dusra time nisna nohoi na, moi osor te nahibi na, eneka la type te na. Tai ekla lonely rakhi dibi, eneka la type te tai, eneka tai mangi rakhishe koi. So, eneka hoi ja toh, bishi seriously, like, mentally tai toh effect hoi jai kena, dusra jaga te bi polai jai kena, bosti manu khan cooperate kuri kena, tate near and dear manu khan bisari kena jungle te pa bi moikhan video ke dikhibole pari ase. So, tai eneka hoi ja pra toh alag alag te jai jabole bhoi ekta hoi jai kena toh, ghor ekta ami khan ke video ke dikhai dia toh, etu ghor ekta te tai khan toh rakhi thaki ne tai eneka thaka toh, time time te etu bimar olai, tai kotha tai nichu ekla etia toh eneka kotha kuri ja laga time hoi jaise. Time time te toh bimar olaise koile tai nichu ekla kotha kuribo, tai ekla, mane manu ekta tai osor te thaka te kotha kura nisna na, eneka thaki na toh tai ekla bishi din eneka rakhishe. Toh ma baba khan la side pra, tate la sisters khan assist kuri kena, moi ke request kuri kena, bishi time ekta mangishe ki tahan la madad, etu hospitalize kuri dibo karne, cure kuribole para la ekta ase koile toh, bishi bhal manu ekta, etu chokra ekta thakishe koina hunibole pari ase. Aro bishi young age te etu happen kura toh bishi moikhan sob karne bi etu sai kena mon dukh ekta dikhibo pari ase. Etu karne toh moi la time toh khulibole para nai aro assist kuribo para nai, ena hwa time te achanak tahan bi bhabna kuri kuri kena kunuba la poisa lui kena, interest pra poisa loi kena, 10, 20 thousand loi kena Kohima mental hospital te tahan loi jaise. Etia mental hospital pongji na ase de tahan. Ena hwa toh etu jaga te bi olop lamba thaki jabole improve hobo nisna toh tahan koi ase aro eneka dikhibole pari ase aha piche te jai ja nisna nohoi na. Hoile bi poisa bishi jabole jaga ekta toh hoi jaise. Etu karne bishi tension pra tahan moi ke repeatedly enia request kuri ase. Etu karne toh ami khan opor te etu video toh bonai di ase. Morom pra kuri kena aha nisna etu notun charity moikhan bona nohoi. Alag alag angle te dukh pa manu khan opor te ma baba nathaka mane kunuba toh half parents thaka, etu khan alag alag patient te bi take up kurina aise. Kinika charity dibo, kinika madad kuribo, madad kura toh kiman moikhan karne dangor blessing ekta ase, etu khan toh moi repeat nokuri thakibo. Hoile bi etu chokra ekta te sai kena apni khan la mon te touch kurina bhabna kurise, morom lagina bhabna kurise koile toh please pra nichu ki pari ase, etu la blessing share kuri dibi koina etu janai di ase. Aro repeat kura kotha ekta, apni khan please pra etu video toh circulate kuri dibi. Account number and every details, tate kuntu sister ase, tai moi ke kotha kuri thaka, ma baba khan tu Nagamese tak bi ekdam fluent pra kotha kuri na para khan ase. So enia hoina etu sister ekta para assist kuri di ase, tai bi chutu YouTuber ekta ase. So tai la channel te bi aji rati upload kuri ase, tate bi sai dibi. Or moi la channel te sa manu khan, tai la hai account number di ase, tahan toh osor te ase. Moi tate jaise koile toh moi la account di kena enika aise de, enika kurise de, sob dikhabole thaka or apni khan opor te kuri thaka nisina kuri thaka. Hoile bi sister la di ase, aro sister para bi etu sob kiman ahi ase, itya tak major te updates kini ase, etu sob toh moi jun milai kena tai la through para moi bi connect kuri kena etu sob kuribole try kuribo koina viewers khan opor te, apni khan opor te etu morom kotha ekta or apni khan ke request kura video ekta enika koi di ase. Aro etu hi nohoi, charity ja time te moikhan ketia etu dukh laga khobor apni khan opor te platform te ani di ase. Poisa karne hi aha nohoi kena etu tu prayer la madad bi mangi ase. Apni khan prayer kuri kena, aro enika la cheez tu etu bi bishi ekta laga atma pra, Satan pra kam kura la cheez tu jitiwo laga toh ekta side te moikhan prayer kura bi bishi important ekta ase. Etu karne yate sa manu khan sob manu apni khan bi pray kurina etu chokra ekta bhal din te pohchibo karne apni khan bi pray kuri dibi de koina viewers khan opor te etu janai di ase. Thank you so much for watching. Aro moi la youngsters khan yate kiman manu sai ase, etu ke etu la topic opor te apni khan opor te olop koi dibole mon thaka toh situation nichu nichu bia laga nichu hi bishi dukh te ase niki enia time te aro bishi dukh manu dikhe aro nichu hi bhal ase ni bhabna kura te etu opor te bhal moikhan dikhe. Etu karne ki tension or ki situation ahile bi dunia tu iman chutu ekta ase niki, nohile moi la life tu yate khotom ase niki, kunuba tu over depression pra hang kurina bi muri jai nohoi, kunuba tu itya for example brother ekta kuntu dunia te ase tai, enia la situation log pai toh nichu laga stage ekta thake, dukh laga situation ekta thake, especially schooling days te poor family pra dangor hua khan moi reflect kuribo pari ase nichu laga past life te na. So etu time te bishi over tension karne loile etu tu apni karne bimar, rasta karne, apni la rasta bon kura nichu pra etu hi create kore. Etu karne tu bishi tension karne naloi kena etu khan ke moikhan experience ekta karne, etu tu kali moi la story hobole ase, enika hi bhabna kuri kena strong pra ki cheez hoile bi enika kuru de koina viewers khan opor te janai di ase. Thank you so much once again. May God bless you all and see you in next video.